À, ꞌnọng ꞌmặc à? Hả? ꞌDụ bón ꞌnị đi. Ai đang ꞌnăng kin bia ꞌdụ ꞌpi ꞌnọng bản ꞌmá, é ꞌva é ỉn é ꞌmuôn é ꞌpọ ꞌcốn chăn ꞌnọi ꞌnưng ꞌmá ꞌsịn ꞌnớ. Ờ. Song ꞌcốn ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ. Ờ, ꞌnọng ꞌchí ꞌmứa lo. Ờ. Quán cáu ꞌchớ ꞌháu kin ꞌmưa cón ꞌnị ꞌnớ. Thả ꞌnọng ꞌnớ, tơm ꞌmá dón ꞌnạ 3 phút ꞌnớ ꞌmứa ꞌnọng à, ꞌchí ꞌhọt lo. ꞌVa é ꞌcốn ꞌtẹ ꞌmứa ꞌnọng ꞌcọ ꞌmứa cá lé của ꞌchu đé. Hák ꞌmá kin bón ꞌnạ bí mơt ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnhá pay kin ꞌnạ ꞌhím ꞌtáng ꞌnị ꞌnớ, sau ꞌchí hên ꞌnị. Hên ꞌnớ, ꞌnị khe lai ꞌnớ, ꞌnọng hák nhảy hả, ꞌnọng hák ꞌcứn ꞌmá ꞌnớ. ꞌNớ. Quán ꞌnị ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌmá ꞌlớng ꞌlớng ꞌcọ. Ồ, ꞌnọng ꞌmá ꞌlớng ꞌnị. Ồ, quay thế. Thả ꞌnị ai ꞌnị. Ai ꞌhịn hên ꞌchí ꞌnị. Ai ꞌcọ ꞌmá ꞌchua ꞌpọ ꞌpọ ꞌchưa. Quay hên ꞌchí ꞌnớ, chăm ꞌva hên tiếng hên ꞌmí ꞌcốn khái lảu khái bia ꞌchí ꞌnị ai ꞌcọ hák ꞌmá ꞌchua ꞌpọ ꞌchưa ꞌmá ꞌnạ. Ừ, khe ꞌchôm ꞌchí ꞌmá ꞌhọt ꞌháu quay tô căn thả ꞌsớ. Thế nào? Đi thật quá, gắn nặng quán sắp cái hôm. Anh đi, anh đi, dưới cải đi, anh đi. Anh đi, anh đi, anh đi, lật quán anh đi. Ôi, ôi, ꞌmá ꞌhọt cón ꞌnọng? Ơi. ꞌMá hưng đâu à, một ai ơi. Ăn, ꞌnọng, khé ꞌmá ꞌmí kin ꞌnị à? Song ꞌmen ꞌnị lo, ai ơi, cứ chăn tê quá. Ai, kén ꞌnọng hên đâu ꞌnị, Tôn. Khé ꞌmá cứ ꞌnăng ꞌnị ꞌnọng ơi, ꞌnăng kin ꞌnặm ꞌnị. Chẳng hết trời ổ chặt tu nữa. ꞌNăng, ꞌnăng ꞌnọng, song ꞌnọng. Má kén báu khơi cái. Chủ quán ơi, au ꞌnặm ꞌmá, song ꞌnọng ai, ꞌnọng kem ꞌnớ ai ơi. Song ai ơi. Song lả ꞌpọ căn ꞌnọng kem căn ꞌdệt ꞌván căn ꞌnọi ꞌnọng. Ai ꞌmá hưng ꞌnớ ꞌcọ ꞌnị. ꞌNị, sắp à. Một ꞌnọng, dú ꞌcọ lỏ ꞌmá ꞌlế, dú ꞌcọ bản lỏ ꞌmá ꞌlế. ꞌNọng à? Dú ꞌcọ, ăn, kem thị trấn ꞌMướng Mỏi ꞌmá đé ai. Trên cỏ. Ừ. Ai dú ꞌtáng ꞌmá căn. Ai cả. Ô, ai té dú lắc đé. Cái ꞌnị ꞌlẹo ꞌquá ăn, sa tiếng ai hay ꞌdệt hai cà phê pí đé ꞌcọ lai sứa sau ăn. ꞌNị ꞌlẹo ꞌquá ai ꞌquá. Ờ, ꞌnị đó, ꞌnọng ta ꞌnị đó. Ai ꞌcọ ꞌmí đék ꞌnọi ꞌquá căn ꞌnị. Ai té báu ꞌmí ꞌcọ đảy, ꞌmá ꞌnị té ꞌmá kin ꞌmá ꞌnọng ꞌchái đó, ꞌnọng ꞌchái ha, hính phải đinh ꞌngớn cà phê ꞌmá đảy 2-3 tỉ hên ꞌmá ꞌchí. Căn 2-3 tỉ khay ai ꞌchí kék ꞌdệt bôn hăng ꞌnị ai. Au hên ai, ăn kin ꞌnặm. Ờ. Một ꞌnọng ơi, au ꞌnặm té, ꞌnặm té ꞌchí kin ăn đa đưa ꞌnị. Cứ kin thoải mái ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌnị ai bao mết ꞌtớ. ꞌNặm ꞌnạ. Ba một ꞌnọng. Tên cá quán ꞌnị hả, ꞌchí ăn bao mết ꞌchí. Đu đék ꞌnọi ꞌcọ au hả sau ꞌchớ ꞌnạ. Au ꞌmá sú một ꞌnọng kin ꞌvắn. Ê, nó lo là kin thoải mái. Chôm kin ꞌnặm. Ôi, ôi, bơ lo ꞌnị, song ai. Cái đấy phải au một ꞌnọng. Cứ bơ lo ꞌnị, ꞌnọng cứ kin thoải mái. Phải kin ꞌnọng, khẩu ꞌnặm ꞌnị song ꞌnọng ơi. Phải kin khẩu kéng phải khắp karaoke đảy đé. Ờ, pay thoải mái. Khắp karaoke ꞌnị ꞌlẹo ꞌmá đé. Ai ꞌváng hu. Ai bao mết ꞌnớ, ꞌváng hu ꞌchí pay ꞌsứ pay ꞌnớ. Khắp karaoke ꞌnị ꞌmá ꞌcọ. Ôi ai. ꞌMướng Mỏi ꞌvắn. Cứ kin thoải mái, ꞌnọng khao ai kin ꞌchí đảy khắp ꞌnị. Mái xin thơ lo ai ơi. Ờ, bao pay. Pay khắp ꞌvắn ꞌcọ siết số ꞌháu hên lo. Cũng hên ꞌlống ꞌhướn ꞌmá ỉn ꞌvắn ỉn hả ꞌmắn sướng ꞌquá ꞌnọ. Kin ꞌcọ. Au căn kin ꞌnặm ꞌmá một ꞌnọng ơi. Căn kin ꞌnặm ꞌmá, au ꞌnị, chủ, ao khao ơi. Ờ, cứ kin thoải mái. Chứ ꞌnị ai ꞌnớ. Lăng ꞌchá khé ꞌpứng ꞌnọng ꞌmá kin đăng đăng hả ꞌpứng ꞌnọng đảy kin giòn đăng ai. Thoải mái, ꞌnặm ꞌnị ꞌsứ đé ꞌvắn ai, ꞌmá ꞌnị ꞌnhắng kin đảy rẻ ꞌnị ꞌnạ. Ờ, ai ꞌmí ꞌngớn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌmí ꞌngớn ꞌnớ, ꞌdệt đăng là cái đảy đó. Chứ bơ lo ꞌnị ai, hay cà phê ai hăng cứ 2 héc ta ꞌnớ. Ơ, ꞌcọ. Điêu chang ꞌcốn ꞌmá pít hả, ꞌmá ꞌmự chang 60-70 ꞌchiêu ꞌmá. ꞌMứng đu. Ai ꞌmí ꞌnọi phải gian ꞌcọ à. ꞌMí ꞌnhắng chảu té ꞌnhắng cá ꞌnhắng ꞌhướn ꞌmá đé. ꞌVa ꞌnhắng chảu ꞌcốn ꞌnị ꞌsứ đé ꞌva ꞌsịn ꞌnạ, ai ꞌnhắng chảu ꞌmá ꞌmá đé, ꞌnhắng chảu ꞌcớ quí ai, ꞌcốn chang pít ꞌmá cà phê ꞌcọ báu ꞌmí đé. Chết chuyến xe ꞌmá đé ꞌnhắng ꞌhướn ꞌmá chảu cơn ꞌmá ꞌnị. Hả, ꞌmá ꞌnọng pay chang pít đé ꞌmá ai ꞌván. Hả, ꞌnọng khá tốn hả táo ꞌnị. Hả, cứ đảy ra cái ꞌnị ꞌchăng à, tô mẳn ꞌngớn ꞌnị ꞌchăng ꞌnọng ꞌnớ. Au ơi, kin ꞌnặm ꞌsứ pít pay khắp ꞌmá ꞌquá, pay khao một ai ꞌquá ꞌmí ꞌnị ꞌnạ. Ờ, khay một ai cứ pay lắt phóng pay. Cơn ꞌva ꞌsịn ai ꞌchí pay cón ꞌnớ. Ờ, ꞌva ꞌsịn, song ꞌnọng pí ꞌchí pay cón ꞌnớ là kin ꞌnặm ꞌnớ, ꞌmứng ꞌcoi pay sắp phun ꞌnớ, phun lai phóng ꞌnớ, phun ꞌchí khé hả ꞌnớ. ꞌChí alo hả ꞌnớ. Pay lắt thả một ꞌnọng ꞌnớ, chôm một ꞌnọng đừng pay sắp ꞌnị ai ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌchí pay sau ꞌnưng ꞌmá ꞌnọ, ꞌháu sam ꞌcốn, ꞌnhắng song ꞌcốn ꞌnọ. Chính đây song ꞌcốn thôi. Chong ꞌtẹ khé ꞌnhắng ꞌmá pi ꞌháu. Pay cón ꞌnớ, ꞌmá ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmá ta ải ꞌnớ, ꞌcọ ꞌnớ, ꞌnớ, ꞌnhắng ꞌmá ꞌnớ, ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌnớ, ꞌnớ. Chong chắng pay sắp ꞌnớ. Ờ, chong ꞌcọ thanh toán ꞌngớn, sau ꞌcọ ꞌchí pay sắp ꞌsứa ꞌnớ. Au ải, ꞌnhắng, au pay ꞌlẹo ꞌháu ꞌcọ au. Ờ, ꞌnọng. ꞌNọng ꞌhạy chôm ꞌpi ꞌnọng khé ꞌmá ꞌlẹo, ꞌcọ ꞌchí pay khắp pay khé ꞌnọi. ꞌChí căm pay ꞌhướn ꞌháu, ꞌchí căm ꞌmá ꞌnọng. Quán ứn. ꞌNhái pay quán ứn ꞌmá ꞌnớ, ải ꞌcốn ứn ế ꞌva. ꞌMá ꞌmí ứn ế ꞌtan ứn ꞌmá thái chảu đảy phiên, đảy ꞌpéng ꞌmá kin ꞌcọ ꞌván ꞌnặn ꞌnọ. Chôm pay quán ứn ꞌcọ ꞌnớ, pay kin ꞌnớ. Kin bia ꞌnhắng ꞌchí bốc ꞌnọi ꞌnớ. Cái trả pin ải thanh toán ꞌngớn ꞌcọ ꞌnớ. Chủ quán ơi, trả ꞌngớn ꞌnọi ꞌcọ đi. ꞌNăng thả ải ꞌnăng ꞌnưng, ải đen pay quán ứn ꞌnọi ꞌcọ ꞌnớ. Hôm ꞌmá ꞌnớ. Hôm ꞌmá ꞌnớ ải ꞌnớ. ꞌNhắng ꞌmá ꞌnăng thả hên lai ꞌlẹo. Ơ, dú ꞌván ꞌnớ đé. ꞌNhắng thả dú tém. Mốt à, ꞌí chủ quán ꞌnăng thả ứn dú hôm ꞌmá ꞌnớ. Thả ải tém hôm ꞌmá ꞌnớ. Ban ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ hảư ứn ꞌmá đảy ꞌlẹo, phua khay phiếu đen. ꞌNớ ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ. Au ꞌí ꞌnặn. Ôi, ăn đi, ꞌchí pay ꞌpuốn, ăn đi thả thủng ꞌnăng ꞌváng ꞌván đi. ꞌLẹo ꞌnị. Au ꞌngớn ꞌmắn chả ꞌngớn ꞌmắn ꞌva ꞌmí ế ꞌnị ꞌmắn đe. À, thế ꞌnưng ꞌchí ꞌmí ꞌtẹ săng đi đi. ꞌMắn đe ꞌtẹ quí. Chia ꞌlạ, chắc chia thăng tó ꞌtẹ săng ꞌnớ. Ôi, thế ꞌháu ꞌtẹ ꞌmắn ꞌnhắng ꞌlẹo. ꞌCọ ꞌva. ꞌNhắng ꞌnhắng ꞌnị. ꞌMá tăm tai ꞌnị. ꞌMí tên ꞌháu ꞌnị đa tăm. ꞌMí tên cái ꞌnị au ꞌnị kin bón dú chả ꞌnặm ꞌvạy ꞌnị thôi ố, bón ꞌmá tua thôi ố. Ờ, ꞌtẹ ꞌlẹo ꞌvạy. Đi lắt ꞌnhắng ꞌmí ăn chứng minh dú ꞌnị ꞌnớ. ꞌMí chia sẻ, chia sẻ ꞌmắn ꞌnhắng ꞌchí căn ꞌnị, ꞌmắn ꞌnhắng ꞌchí ꞌmá chuộc ꞌnị. Bản ứn ꞌmắn báu căn ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmá au ꞌcọ đé. ꞌNị ꞌsớ ꞌva ꞌcọ ꞌtố cáo bình. ꞌNhắng chảu ꞌháu pay khắp ꞌmá ꞌvạy ꞌnớ. Khay ꞌchí thử đảy ꞌchí ꞌháu. Khay ꞌcọ phua au ꞌmá. ꞌMí cắm thôi ꞌnớ. ꞌChí cắm thôi ꞌnớ ꞌmắn. Sau ꞌchí sau chảu bản ꞌnị đé, ꞌmắn ꞌchí ꞌmá chuộc ꞌva. Đảy ꞌlẹo ꞌnớ. Kin ꞌnị ꞌnớ, pay ꞌhướn ꞌnị ꞌtẹ săng ó đé ꞌí ơi. ꞌHáu ꞌlẹo ꞌmá tốc ꞌquám ꞌlứa ꞌmá ꞌnị ꞌnớ, bản ꞌtẹ ꞌmen bẻo đảy ꞌhịn ꞌnị ꞌnớ. Báu ꞌmí ꞌmắn ꞌtẹ săng, báu ꞌmí ꞌmắn ꞌtố cáo au ꞌnhắng, ꞌmắn ꞌtố hăng ꞌtố ꞌmí ꞌmắn ꞌnớ. Théng ꞌnị ꞌva ꞌmắn ꞌmá ꞌtẹ ꞌpo tốc sáư đảy, song ꞌnọ ꞌnặm ꞌnhắng báu ꞌcốn ꞌnị. Bát ꞌtớ ꞌtố ꞌsịn chảu ăn chăm báu ꞌmí, ăn khải ꞌmắn ꞌtố ꞌmắn ꞌcốn, kin ăn ngón ꞌsứa ꞌvạy. Ơi, ꞌmá au ꞌngớn ꞌmá ꞌmế, ꞌmế ꞌtơ đi à. Báu khay ꞌmí ꞌtoi thôi à ꞌnọng. Báu, ăn ꞌnị chả ꞌngớn ꞌmá, ꞌmắn ải ꞌtố hăng ꞌhí ꞌnị, ꞌmắn báu ꞌmí săng báu ꞌmí, ꞌchí pên săng khay ꞌmá ꞌmen ꞌngớn ꞌnọng chả, pên ꞌngớn ꞌmá phua ꞌnọng ꞌchí ba ꞌmá ꞌnị ꞌnớ. ꞌMắn báu ꞌhế đủ ꞌcọ đảy ꞌnặn, ꞌngớn ꞌnặn ꞌnớ ꞌnọng. Hả, ꞌmí ꞌtoi. ꞌHế đủ à? Ờ, ꞌhế đủ ꞌcọ đảy. ꞌCọ ꞌnọng so tui ꞌtáng ꞌnị ꞌcọ ꞌnị ꞌkhạ, ꞌmí ꞌnọi ꞌngớn ꞌsứ đé. Đé ꞌí. Ba thiểu lếc ꞌnọi ꞌcọ thông cảm đé ꞌnớ, chủ quán ꞌnớ. Ô, báu đảy đỏ, ꞌí thái ꞌnặm ꞌlẹo ꞌcọ hảư báu đảy săng ꞌlẹo. ꞌMắn ꞌchí ꞌmá ꞌchư lai săng ꞌnị. Khỏi ꞌchái ꞌnặm ꞌnhắng đảy khỏi păn ꞌcọ đảy. Tui ꞌcọ, tui thả ꞌcọ thủng ꞌnị. Ba ꞌhế ꞌchí ꞌtui páo ꞌnị ꞌnặn. ꞌChí sửa ꞌva ꞌí. Thôi, ê, tui páo. Kin săng hả, thủng hả, hả, ꞌtẹ ꞌmá ꞌváng ꞌlẹo ꞌmí. Ơ, ꞌtẹ. Khỏi pay nả ꞌló ꞌnhá ꞌnạ, ꞌphắng, ôi, kheng ơi. Khỏi pay ꞌphắng ꞌphạ ly thôi ꞌnớ, ꞌnhá ꞌphắng ꞌphạ ꞌcốn cáo đảy ꞌsịn ꞌtọn ꞌnớ. Đé nả, ꞌmắn ꞌcọ nả ꞌchí ꞌmí lả ꞌmá ꞌlẹo ꞌnớ, ꞌlới, ꞌmắn đang ꞌchí pên ꞌsịn ꞌnạ. Ên hả, au ꞌcọ nả ꞌhịn ꞌmắn ꞌnạ. Ải, pay ꞌhướn ꞌnị. ꞌMắn ꞌnhắng ꞌnhắng ải. Ờ, ải ꞌmá au. ꞌMắn ꞌnọng ꞌnhắng ꞌnăng ꞌnị, kêng ꞌnhắng ꞌnị, ꞌnhắng ꞌmá ải ꞌmắn ꞌnọng pay ꞌsứ ꞌnị. Khỏi ải ꞌmá chả ꞌcọ ꞌmá, ꞌmắn ꞌnọng. Khỏi ải, ꞌnăng ꞌlống khỏi, ꞌnăng ꞌlống khỏi, ꞌnặn ꞌnạ, ꞌnhắng ꞌphắng ải song ꞌnọng, ải ꞌtố sú song ꞌnọng ꞌphắng ꞌnặn. Ải ꞌnung ꞌnhắng ꞌchớ ꞌhế ꞌpo quán ꞌnị, ꞌhế ꞌmá ꞌtố ꞌhăng ꞌhí ꞌlạ, báu ꞌmí ꞌlạ ꞌlạ ꞌnạ. ꞌNgớn ꞌmá đé khay. Ải báu ꞌmí khay, ꞌmắn ꞌnọng chả quán ải đa khen. Chả ꞌtẹ săng ꞌnị. Hả, báu ꞌmí ꞌnhắng tăm ꞌtọ ꞌhọi ꞌngớn khải ꞌmắn ꞌcọ khổ ꞌmắn ꞌnhắng thôi đé. Ải ꞌtố song ꞌmắn ꞌnọng ꞌnị, ꞌnạ, ta ꞌlụk ꞌmắn ꞌnọng báu ꞌhụ quảng cáo song ꞌcọ ꞌnọng ꞌva. Tin ải ꞌnọ, sổ khay quảng cáo dú ꞌcứ hua ꞌmướng song ꞌnọng ơi. Quảng cáo. Ờ, ꞌnặn ꞌnạ, ꞌpưa ꞌva ải cáo đảy, sổ khay quảng cáo ꞌnọ. ꞌMắn ꞌnọng ꞌcọ ngắm ê in ê mát, ê ăn ꞌchới săng sau ꞌtốn, song ꞌmá kin quán ꞌtưa đầu tiên ꞌnạ ꞌmá chuốp ải. Khan ải ꞌtố ꞌngớn tỉ ꞌnị khan. Ải báu bẻo báu cáo ꞌsịn đé, ꞌchí hên ꞌmắn ꞌnọng ꞌmắn ꞌnưng ꞌmắn ꞌnăng kin quán kin ꞌnặm ꞌtoi ải à, ải chắng cáo ꞌnị. Ăn đi lỏ ꞌquá, quảng cáo ꞌsịn sả bạc ꞌquá. Ngắm ꞌva ê ăn ꞌchới ꞌtoi ꞌmướng ꞌnạ ꞌnạ ꞌsịn ꞌnị. ꞌMá ꞌnị đa đảy. ꞌQuá. ꞌMá ꞌmen chảu pên ꞌsị ꞌới. ꞌChớ nả ꞌtẹ bá ꞌtẹ ꞌnọ. Ít ꞌcọ ꞌvái ép hả lo. ꞌChí ꞌlạ bá, ꞌtẹ nả ꞌmắn ꞌchí khe ꞌtố cảo ꞌsị ꞌcốn ꞌcọ ꞌchí ꞌlốm khóp khóp ꞌquá ꞌmá chảu ꞌcọ ꞌchí ꞌtố pên ꞌnê ꞌchí dăm nả ꞌnớ ꞌsịn ꞌnê. Thôi, ꞌcọ ꞌdạu chaư ải ꞌnớ, song ꞌnọng ꞌnớ, ải ꞌlạ ꞌcọ pên giới thiệu phần ꞌnọng ꞌnớ, ꞌcọ ꞌchư Quảng Cáo ꞌsịn, hả lo, ải ꞌcọ ꞌchí ꞌtố su ꞌnọng ꞌphắng đang cáo ải ꞌnớ. Ơ, thôi, thôi. Bá ꞌsịn đảy ꞌcọ ꞌnị ꞌchí ꞌphắng đảy, ꞌcọ ꞌnị ꞌchí ón chaư ꞌsịn ꞌnọi ꞌnưng. Ôi, ꞌnặm bản hăng ꞌhí nả ꞌí. Ôi. Ôi. Ôi, pát ꞌmá ꞌkhạy ꞌnị, khuôn đa kéng khuôn ꞌchái ꞌnị ꞌna. ꞌChí so ꞌtố cốc pay, sú ꞌí song ꞌnọng, ꞌcọ ꞌnớ ꞌnọng lả ải ꞌnớ sai chaư ải ới. ꞌNọng ꞌtẹ ꞌbụ chiêu ꞌcọ đảy ꞌbụ ꞌtố cáo nả. ꞌNọng ới, tên ꞌchư đa ꞌchái đi so khe Quảng Cáo ꞌsịn ꞌnị. Pay kin ꞌchế kéng bia hán lon ꞌtố so ꞌnớ thôi ꞌna. Phả báu hiẻo ꞌngớ bái hăng hên ꞌsứa ꞌnặn lo ꞌnọng lả ải ới. Hao ơi, pay ꞌtáng lơ su bin tui pá thung pê. ꞌSướng cán bộ dú tỉnh, dú huyện pay ꞌviạk cán ꞌmướng ꞌnặn lo ꞌnhính ơi. Hao ơi, ꞌpo ꞌlung dú ꞌhướn tở pi nả, ꞌcọ ꞌtố sáư ꞌmí lai ꞌngớn ꞌsịn ꞌna. Hên lai ꞌlúa kéng a ꞌnhắng ꞌtố ꞌnớ ꞌhại cà phê ăn ꞌpứng pom ꞌnớ đu. Hăn ꞌva đảy ꞌcốn ải ꞌmắn ꞌcọ ꞌcọ kéng ꞌcắm chinh hón ꞌchư păng ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng lả ải ới. Hao ơi, ꞌchớ ꞌdệt hảư ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng nải ươn đá chắng ꞌchu ꞌmự ꞌcọ ꞌmen ải ꞌnị ꞌna. Phủ dú saư chăm chăn sau chắng ꞌlé hên thuê nó bun ꞌmạy ꞌcốn dú cay báu ꞌkhới đơng ꞌhụ. ꞌNéo chuốp đả pi ꞌchu đứa ói au ꞌmá ꞌnị lo sai chaư ải ới. Hao ơi, khủ song ꞌmá ꞌchí so sắng pun, ꞌmún ꞌlún pun ꞌnọng, ꞌchái ơi, ꞌphắng ꞌtoi ꞌquám ꞌchạ ꞌchái ꞌnớ. ꞌNết ꞌcốn ꞌmá báu pên pá cáo ꞌnhó ꞌnhóng khong chảu. Ăn ꞌva chảu khói ꞌhứ hăng ꞌmí khong ꞌcọ lai. Pên dom ꞌvạy ꞌnhá cáo lai bón ꞌnớ sai chaư ꞌchái ới. Hao ơi, ꞌvạy ꞌhướn cát chảu khói ꞌcoi sáo so kin ꞌvén đi ꞌnớ. ꞌNhá pay ảng ꞌmắn ꞌngớn lai kết ꞌnớ ꞌnớ, ꞌnhá ảng dú ꞌtoi ꞌmí tớp ꞌngớn a đé ꞌnớ, sai chaư ꞌchái ꞌnớ. ꞌHê ꞌva ꞌlún đang ꞌmá sáu hên ꞌnút ꞌnghín chaư chẻng, sau bớng chẻng khả ꞌkiu ꞌláng ꞌmo khong ꞌháu ꞌnặn ꞌnê. Sau ꞌchí ꞌtố tiếng pay tua ꞌmướng thiên ꞌna, sau ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌva ꞌchái ꞌnặn ꞌmắn báu pên ꞌcốn ꞌsịn lo khả ꞌsúm ꞌháu ới. Ơi. ꞌChớ ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới, Quàng Lả ꞌmự ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ ꞌdiến ꞌvạy ꞌtố cáo. ꞌTứ ꞌva khỏi ꞌcọ đảy ꞌnghín kỉ số ꞌcốn thôi, ꞌcọ báu ꞌmí phaư lai ꞌcốn thôi, ꞌcọ ꞌva ꞌmí ꞌcốn ꞌnớ ꞌcọ ꞌchang điêu ꞌchang cáo. Đứa sau ꞌnị, đứa ꞌpi ꞌnọng bản ꞌpi kin quán ꞌnéo lỏ lắc tiếu sia, ꞌnị hảư phả dú ꞌtáng lăng đảy păng quán ꞌcọ ꞌmí ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSịn ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng ꞌmá ꞌdiến ꞌvạy ꞌnéo ꞌnặn. ꞌVa ải ꞌếm ꞌpo ꞌme đaư đảy ꞌnghín ꞌquám ꞌsướng ꞌsúm khỏi ꞌdiến ꞌnớ au căn ủng hộ ꞌsúm khỏi. ꞌLẹo ꞌva ꞌpi ꞌnọng đaư ꞌcọ báu đảy ꞌnghín ꞌnớ, ꞌcọ ꞌcoi au căn thông cảm ꞌlẹo hảư ꞌsúm khỏi ꞌnớ, ải ꞌếm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌSúm khỏi đảy ép đảy bái ꞌdiến máư ꞌmá ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng ꞌchí ꞌdiến nối tiếp hảư ải ꞌếm ꞌpo ꞌme đé tốc lăng máư. ꞌSúm khỏi ꞌhọt ꞌnị đảy so dăng cón. Sau, tóm ꞌpi ꞌnọng tạc ới, hạt sương ải ꞌếm ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng. Bái ꞌcọ ꞌchái ꞌtố cáo ꞌlứa ꞌmí ꞌchu ꞌmí kin quán ꞌmen báu ꞌmí ăn chang. ꞌDiến ꞌpi ꞌnọng ꞌlé lai, ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ꞌchái ꞌháu ꞌlẹo ꞌcọ au ꞌmí ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ới lỏ. Tả ꞌhí ꞌnớ ꞌpứng khỏi ꞌcọ ꞌdiến ꞌto ꞌnớ.